What's up? What's up? Ladies and gentlemen, na mashabiki na asaisi ma kĩvĩndĩ kĩĩ kana channel kĩĩ kya Mũtisya Maweu TV, ũmũnthĩ nĩna ũtanu ndĩũthokesya mũsanii ũmwe hatari, hatari sana. Karibu sana, bro. Asante sana, asante sana. Yes. Aha. Yes. Nenda ũtavye mashabiki masyĩtwa maku na umĩte va? Thank you. Kwa masyĩtwa nĩtwa Wamaluu, ngũi nene ya Kenya na Ũkamba. Nzyetwe, kũsyaa nzyetwe Mwingĩ, kaunti ya Kitui, lakini ngaanĩa Makueni, Kikumbulyu North, Kibwezi West. Kũu kwoou mũndũ enda ũmbona, engwata Kikumbulyu North, Kibwezi West. Na yu nakwĩthĩa vaa studio, vaa nakwĩthĩa nenda ũndavye maũndũ aa ma wathi wambĩanĩisye namo ĩndĩĩ na va? Wathi nambĩĩe nĩ sukulu, ũkesa ĩthĩa ĩnathĩnasya alimũ mũno na wathi. Kolokolo, ala andũ maĩ kolokolo. Ĩĩ. Kwĩsa ĩthĩa mwalimũ ambĩthĩa, akunĩkĩla kũya ndĩlĩsyanĩ, ambĩthĩa ngũlonzela syana, kwĩsa syana isyĩkĩtie o saanĩsyo ninye. Kĩu nĩ kĩndũ kya mũsyao yani. Ĩĩ, ngwamba ũlũngwa kyumwa kĩmwe, ngũka ingĩ, kwĩsa ngũlwa, ngwĩsa ũsitukũ no wathinĩ. Ngũka, ngũlwa. Ĩĩ. Nĩ ngura kana ĩngũlya? Kĩu nĩ kĩngura. Oh. Kĩtha isu. Yu asomea va? Nasomea Katakani Primary School. Mwingĩ. Ĩ Kyuso. Mwingĩ sub county, Kitui County. Na yu asia wĩthĩla Ũkamba wa Makueni kana Kibwezi hata yu? Ve mũnyanya andũ ma wa Mwingĩ ti vaoneka ngalĩ isu. Ve mwanake ũmwe wetwa Makau, wathũkũmana na shirika ya kaunti ĩsu ya Kitui. Nĩwekalanga Mwingĩ. Na inyake nĩ mwalimũ. Okay. Na ambĩa nũkwenda nĩthi ngasũvĩe tũvũli tũũ. Kibwezi. Na yu ĩla wambosie, namwĩa nakwa nalea ũlea. Namwĩa sawa. Na nĩvũkũo nendea kwĩthi kwa ĩvinda ya siasa 2017. Okay. Na yu ve kala kakitala kakwa nakũnaa ka waĩ ũmwe. Ĩnakonie YouTube. Kakitala kau, wethaa nĩnotwĩka nako mũno sana. Kau yu kawavundĩiw'e nũ? Kau nakĩtie o kũkũna. Na kũsovwa wasoviw'e nũ kana? Idea isu. Ve ĩla ngita yaseũvasya syana nini ĩla ya iliu. Ya mũkeve. Ĩĩ, na makwĩkĩa mũkeve va. Inakwa vandũ va ũlũta mũtĩ ũnakũna straight. Nambĩĩa ũkũna wathi mbene. Na ũkũnaa na kyaũ nona wĩ, nĩkũna, ũtethya no, mũndũ yĩtawa, ũkũnaa na kamũtĩ kana ũlũla. Yu no ndũmĩe ũlũla kana o kamũtĩ. Yu ũka nako ĩndĩ wamba ũkũnĩa mashabiki, nũndũ kaĩndo kau nĩkosenya. Ewe, syĩndũ isu nĩsyo syĩkwendeka, isu nĩyo creativity ĩla yĩkwendeka kũu. Ti ũkoka na kĩndũ kyaku unique, ũtonya kwona kyavuma vyũ vandũ va ũkũna syĩndũ ila sya kawaida ikũnawa na aũme ala angĩ. Nĩkwatya mashabiki maku amwe maingĩ na ala methukĩĩasya kĩsese kya Mũsyĩ FM. Ve ĩvinda ĩmwe nakũnĩte kala kawathi, "Nĩona mũsũngũ mbaitũ enda ũthũkya nthĩ ĩno." Na yu natũmanwa mpaka kwa Mũsyĩ, kĩvĩndĩnĩ kĩtawa Ũkambani Got Talent. Oh, yeah. Naojewa nĩ mũnyanya wa mwanake wĩthaa wĩkasĩte mũno wĩtwa Master Mulai. Oh, yeah. Katika kĩvĩndĩ kĩu. Yu na ve ĩvinda ĩngĩ netetwe ngũi sitũ. Nathi nakũna kakitala kau, na wethĩa maũndũ nĩ sawa sawa kabisa. Yeah. Wa, kĩu nĩ kĩndũ kya vata na kĩla ndonya kũũthuthya nĩ kana wendee. Asante. Nĩumĩtye mbathi, mbathi kabisa, album, kana? Imbathi mbingĩ syakwa ngũnaa sya ĩvinda, sya syathi sya andũ, mũthenya, kũndũ kwĩ arusi, kũndũ kwĩ ndwae ngone mwĩtu, ngũmasovesya wathi, nũndũ ndiandĩkaa wathi. Ngĩtaa kwamũka ngaina wathi. Na ve wathi. Yenda oneka na imo nĩw'aa ve andũ me maimũ ma wathi. Aye ndiĩsĩ, no talent. Maimũ, maimũ methwaa wĩanĩ mũno. Ethĩ talent. Nĩwathaiwe. Aiye. Mũkamba asya no nginya akathaiwa ngoma, okay. Aiye, ndiathaiwa. Na ndwĩsa ũkwatĩka. Nĩngwatĩkaa, wathi ningĩ wakũna nĩw'aa maũndũ maingĩ mũno, kwanza ta mbathi sya kijana Musyoki. Nĩw'aa mbathi isu siũmbĩka maũndũ maingĩ sana. Na yu ĩkwatweke va, yu kĩndũ kya mbee, yu mbathi isu syaku, after wa ũrekodie, na waina kyathĩ kĩu nĩkyathela, yu kuma vuvu siendaa va kana wĩkanaa nasyo ata? Yu nĩkĩtaa, imwe no nĩkĩte o YouTube. Kwa either mũndũ wĩsĩ kana mũndũ wĩsĩ kũkĩlya ũsanii, o subscribe. Kwa wĩ na channel kya YouTube? Nĩna channel kĩtawa Wamalu. Wamalu. Wamalu Ngũi Nene. Okay. Ĩkwatanĩte ti ĩla. Na ingĩ ndũtavye mashabiki malike vau ma search Wamalu Ngũi Nene na mai subscribe. Ĩĩ, mashabiki. Mai, mai dunga, mũndũ ũngĩ anambia mai bonyeza ĩla kĩtune, kĩtune kĩla kĩ vau. Motina. Na mai like, na pia mai comment, o kĩndũ makũ encourage. Kũu mashabiki mwambĩ kũu mwaiwa mũnyanya wa Mũtisya aweta, wĩthĩa mweka nesa, no request kwa ndaĩa. Mbathi no siendee kũka, na nũndũ ninaa mbathi o sya siasa mũno mũno. Nĩnaendee ũneenanĩa Mũtisya nũndũ nĩũkĩlĩtye aini maingĩ Ũkamba. Wĩsa ĩthĩa nĩtwaeka kwinanga mbathi sya siasa, ĩthĩa itwina mbathi sya future. Vala Kenya yendete, vala nthĩ ĩno yendete, na twĩsa ũvika vandũ wĩsa kwĩthĩa twina mpaka mbathi sya itonya ũkwata Africa yonthe. Ĩĩ, kĩla tũtonya kwĩtya kwenyu no mboya. Kwou mashabiki nĩtũkwĩkĩa namba, nĩngwĩkĩa namba yaku va. Ĩngĩ nĩ mũndũ wĩtha wĩna kyathĩ namba nĩtũkwĩkĩa vau nthĩ, wĩsa kwĩthĩa wetha wĩna kyathĩ no wĩte mũtumĩa akatumbuiza andũ. Nĩkwatya kũu siasanĩ nonete atini ana siasa na wĩtha ena talent ingĩ newe waneena ta Raila. Kwa ambo neena ta Raila vandũ kidogo, mashabiki mew'e kana no ena kĩndũ. Yes, yes. Sasa hiyo wakati mimi nilikutana na Kalonzo, tukaungana na Kalonzo. Sasa nikauliza ndugu yangu Kalonzo, mbandara sisi tuende kule Canaan. Tulipata mamba. Sasa nikamwambia Kalonzo, "Wewe ngoja turudi nyuma kidogo." Sasa wakati umefika. Mimi na Kalonzo tumetoka mbali. Na njia yangu na Kalonzo itapatana mbele. Si kwa hivyo watu waache kupayuka, sijui nini. Ati Kalonzo atapatiwa speaker, ati nini. Mimi na Kalonzo tunajuana. Kabisa, mimi na Kalonzo tunajuana. Sawa sawa. Alafu twĩmina yu nũndũ twende na ũminamina nĩ ndai. Kyambe. Kwa tũtavya nũndũ anasiasa aa wĩnĩaa mbathi namo anasiasa nĩmo methĩawa atongoi maitũ matũsaisi vaa nĩmo metho maitũ. Nĩmo tũtũmaa vaa mbunge nĩmo masokosya mĩao. Nĩ wĩto mwaũ ũtonya kwĩta kũtavya anasiasa kwĩthĩa nĩmekata nĩmasapotia aini na wini na inengo talent. Kya mbee nĩndĩlĩte na anasiasa amwe na anasiasa amwe maĩthĩawa na kĩkĩo kya Ngai na matongoesya andũ kwĩthĩa kũtongoesw'a. Kwĩ andũ mendaa kura sya andũ, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa ĩ ngoo ya ũtethya ndĩvo. Ũkwinĩa mwanasiasa, nawe wamanya wathi studio nĩ ngili 5. Na wamũtũmĩa wathi ũsu okwĩa asandi, asandi ya, yani ita watiĩwe mwanasiasa. Ita ve mwanasiasa ũmwe wa Makueni nainĩe wathi. O mwanasiasa, nũkwĩtye kĩvĩla kya ngavana kũyu, na anatwaa e senator. Na namwinĩa wathi ũsu, kĩndũ kĩla wanengie kĩnene vyũ nĩ silingi ngili 1, na wathi nakũnĩte ngili 5. Ngili 1 peke yake? Ngili 1 andũmĩe simũnĩ na anzomea ambĩa, "Nana taku, nĩnaamũkaa tene ngathi wĩanĩ, ngathi ũmantha mbesa. Na ĩvundĩsye kũthũkũma na moko maku." Ũu avanga ũsu ũtĩ wĩa wa moko maku. Na yu anzanĩsye wathi, nũndũ nye nenda, nũndũ nona ũthũkũmi wake ũmũseo na nona nĩmũtunze kwa nzĩa ya wathi. Lakini after kũtunzwa nĩwasya thank you. Ti thank you ya kanyw'a. Mũndũ akamba ũyu mekie kwĩw'a na matũ, mew'aa na mũnuka. Ĩĩ. Wetha nĩwĩyĩsĩwa mwanasiasa, ĩva wathi, ĩva wathi twĩkaa kwina. Kabisa, nũndũ male kwina, male kwĩva mbathi, male kwĩva ana muziki, onekanye ana muziki monthe vala mai. Waine mwanasiasa. Nyie ta mũndũ ndiĩvasya wathi. Lakini nĩna expect ana ina wathi nona mũndũ ũsu nũndũ wona ũkũngama wĩthaa ũyũmaanisya Ngai nũkũnyuvĩte na wĩna roho ya utu. Atũnge kw'oko. Tũnga o kw'oko. Nũndũ ndi wambea ngũĩva mbesa yana, ndikũtavya mbesa ila ngwenda. Ĩĩ. Lakini nũkona ve waĩlu ũkesa kwĩthĩa ũtambĩte ũthi kũtunga wathi ũsu kana mwanasiasa kwa approach ũtunga wathi, nĩ mwamba kwĩkala nthĩ na mwandĩkana kĩndũ, wĩthĩa wĩna kathangũ kaĩndũ ũtonya kwasya we mheshimiwa, ndũnambathie kĩ. Nũndũ yu angĩ ona maina yu, kaina pate mũpango mwa arrange, no makwĩa asante, Yu, na kĩthela. Yu wĩa nĩ waie Kenya. Na mwanasiasa no ũmwe no mwinĩa, kwĩ andũ matendete mbathi, kwĩ anasiasa matendete mbathi. Lakini nũndũ wa ũkwĩsa kwĩthĩwa waina, wamũtavya nũkũlea. Ĩndĩ mwanasiasa ũkwina. Mwanasiasa wĩvo ũtendete wathi, waonele loli ya road show ĩvaa yĩmwĩte ũkũna wathi. Ai, mpaka yu matukũ nĩ mena mpaka yu onetwĩkie band, mena mpaka na DJ na dancers. Aye, tio ngwasya kwĩ amwe mombĩtwe ũmbĩ, because nũndũ mũndũ ũsu emena kumya mbesa. Yu wamwine mweleanĩtwe. Vaikie. Lakini waina, yu nũkwĩkĩa ũvoeta, nakwa ndiakwatie ũkakili. Lakini keka namwĩa mheshimiwa twandĩkane ngwine, wĩtha yaleile. Nũndũ wona vu ve syĩndũ mbingĩ na mbee kwĩtya. Maybe na kĩla kĩvava mwana muziki esĩlaa vu, nĩkwatya matakwĩsĩ nesa, no ndeo mesya syĩtwa. Ĩla ũkwĩsa kwata syĩtwa nene, ũkesĩawa nyũmba na ngalĩ. Ũkesĩawa na ngalĩ. Ũenda ũkaine, na ũtĩĩvwa tena, na saizi ũtĩthaĩ na ngũlũ, we negotiate. Lakini yu kwa yu twĩnene aini ala angĩ, yu ala matene syĩtwa. No nakwata syĩtwa, aini ala angĩ matene syĩtwa makatũmĩwa, no natũmĩwa. Kwoou no ũseo tũkamavundĩsya nidhamu. Okay. Itwamanenge mwelekeo, heshimiwa maitũ, wĩthe kĩla tũina wathi wĩthe tũkwesi. Tũkũ expect kĩndũ. Okay. Ũndũ wathi no wĩa witũ. Okay, nĩ sawa kwa na nĩ mũvea mũno kwa. Asante sana. Asante sana rafiki. Kakũkĩla twĩ na mbomi. Asante sana. Na ũkũlya mũsaisi twĩmina wĩsa kwĩthĩa nwalĩ kama YouTube sisyo vu ndi subscribe kwa kipindi kana channel kyakwa kya Mutisya Maweu TV. No ĩsyo ka subscribe ya mwana kyo kwa syĩtwa Wamalu. Wamalu Ngũi Nene. Athimwa mũno. Twonane ĩla ĩngĩ o vaa Mutisya Maweu TV. Asante sana, asante sana.